Allah. Pecah bebek. Orang lagi karaoke ya, ke seberang tu. Iya. Mantap, coy. 哦，便包包熱做哦，恁biasa。你毋識哦，該便宜handphone aja。Jadi，terutama你該儕dia，你buat你Tampalak dia，你lo阿尼旺。你同姊妹pokoknya聽好好dia。𠊎udah讓讓分你兩日atau擺三日，atau擺四日，擺把dia。你兜又，該罵到有頭哦，mentang-mentang𠊎莫睬你話下。啊？今下該兩儕陪你dia，你兜擺落窟落窟dia，你無啦，無買你該講，無該還講，定著該做，定著火壞啊，該地震變啊，dia，先講你兜dia。Ya。Ya，你放心來。Ya，你無錄到你恁擺dia，像你阿尼旺啊。你sedangkan dia，你該啲香港，香港歇到啊。Ya，今下講到啊。啊？你切愛該香死你兜死你dia。你隻笨人旺，啊？啊，像你阿尼旺啊。你有个還天个用啊，天爸姆，你仰樣兜做下，還愛講道理下。你毋使好个啲香你兜死你哩兜哩哩該該啦。啊，爸媽𠊎兜樣邊樣邊你啦。Emang你有抵無，你盡講盡講有麼用啊。Dia，你emang有有抵無今下。像你恁樣，像你阿尼旺dia，慢慢恁豬狗juga，𠊎講你聽dia，你阿尼旺聽先啫，你豬狗啊，你姆你啦。Ya。恁，有頭，你罵到有頭，莫睬你ya。啊，你罵有頭，你今下。啊，豬狗。啊，你lo Tampalak，Tampalak juga豬狗，你Tampalak。Ya，你聽好好，你juga豬狗啊。啊，你莫講，你莫恁多講啦，莫講哩哩該該先生啊。啊，莫5年你啦，做你啦，你兩姊妹ya，都莫擺講5年你啦先生啊。啊，你啦樣邊樣邊現得你啦事情啦，untuk apa你恁多去打哩幾多買啊。啊，會小李無，你兩姊妹ya。Ya。真正个電視當然大家毋知小林啊，係毋係小林是無可能咯。啊，該時節你兩儕都吵得，哎喲，老麼樣啊？啊？啊，罵愛都罵chết啊！啊，結果一轉手，竟然你兩儕好好啊！你兩儕係毋係狗屎，罵該東西竟然問你啊？你啊？啊，你阿尼旺老大伯啦，你買狗屎買東西啊，佢人問你啊？啊，你都愛那家，你會像狗毛啊？毋知小李慢慢啊，你兩姊妹啊？真真个，為咗阿娘个人，從來無係你啊！啊，慢慢个水笑，講起最多最多你到你香港个阿尼旺啊，會笑死啊！Sedangkan aja你食个東西aja真棒，ya。啊？啊，莫講，莫講自家講人啊，啊？莫講自家講人啊，sedangkan這會多人講个啊，啊？啊，你兜香港，你兜香港啊，這3000人講你啊，啊？該都恁便宜食東西个講啊，啊？該都真正个便宜食東西啊，啊？用本事該啲你香人啊，emangnya你香到有麼意思？啊？你切切，你到人家會驚你哦，你講麼个會哩哩該該咯？你愛打，你想等來聽阿尼旺啊聽。𠊎講你聽，你想等來你愛等啦，你啊，你會小李無你？啊？啊，你無錄到，𠊎看到你，你看到𠊎啊，你無錄到樣啊？𠊎切轉去等你看啊，讓有頭講到你啊，這樣。啊？毋好講，乜毋懂个，啊？你無可能个，毋甘願个。 Jelas-jelas你都毋甘願啊？啊？Jelas-jelas你都毋甘願啊？啊，係你毋甘願買東西啦，佢行个問你啦，你做乜你去講啊？啊，像你恁樣个人啊，啾啾狗狗个，你啊，慢慢个人啊，你講話嘛，那你會錯。啊，當然你會錯咯，係無啦？啊？你毋會都咩人啊，你啊？一樣一樣啊，你啊，兩姊妹啊，你啊。啊，begitu juga，像你Tampalak啊。啊，你嘛做你好人嘛，像你Tampalak啊，你啊。啊，你會恁年紀，啊，該現在係个新攤个招人招人，你應該按新攤都按來，按來都分人擺平，按東西啊，毋係按來招人啊，你都大年紀過呢啊。啊？該都講了，意思也係愛个，又愛个買，愛買个貨來了，哩哩該該啦。Emang，好老biasa，emang kegunaannya itu apa？𠊎問你，今下你啊，Tampalak，kegunaannya itu apa？好樣變現，壞樣變現。啊，毋係壞哦，个biasa樣變現啊。啊，今下你恁樣啊，ya，你啊，像你恁樣人啊，kalau你愛modus dia，你alasan tu yang tepat aja。你啊，alasannya tu yang tepat aja。啊，毋好走去買東西哦，人家講哦，會走去个新攤頭哦，講愛買香哩哩該該，你會曉得無呀？Kalau你曉，你無本事買哩兜香火哩哩該該，毋會發佢个香。你無啊？你明白个，kan bersalah。啊，emang你像你tampalak，emang佢兜買香个話來講，emangnya你有買香？啊，講有買，多哩多哩哩哩該該。比方你下講200啊，200香多哩多哩啊，會講到200千來講啊，像你tampalak打雜來講500千啊，你啊，都幾百面來，你真正就係你tampalak，無騙你啊。Ya，yang penting愛會罵你modus kan nyata-nyata emang modus啊。啊，emangnya kemenyan好，emangnya个Datuk來到juga好。Emangnya个Datuk有戴dasi都著sepatu个話。你真正愛癲痴你啊。啊，比著來仰都死啦。啊，emangnya若意思有kemenyan有好。啊，用biasa kemenyan。啊，emangnya你用biasa kemenyan。啊，就講到拜。無著褲都拜仰般仰般去啦，仰若意思仰啊。你真正就教育啊你tampalak。你nyata-nyata你愛modus modus saja。你癲痴牯。啊，你無看你認𠊎啊。你恁癲痴你啊。Sedangkan啊這兜阿姊阿姊聽到𠊎hia bagi打電話分𠊎啊。啊？佢問𠊎langsung同打个你這个个𠊎無記分佢啊，𠊎講無啊哩哩該該啊。哎，像你tampalak，點毋知會變盲無𠊎知道。啊？聽到這兜阿姊阿姊愛佢類哩哩該該哦，𠊎就會變盲啊。啊？𠊎知道吂恁吂恁電話，你tampalak都打佢啊。啊，會念到念到个用口水恁出啊。你啊，你聽真正tampalak，講你聽啊。你啊，自家做人啲啊，毋好怨人啦。Emang啊，今下你像你tampalak，你做到買生死，又做到好看分人看啊。啊？會講買事啊，講到會，𠊎仆呀，彎彎頭頭，哩哩該該。Emang Facebook項你做買生死啊，見人問你啊，會，𠊎仆呀，彎彎頭頭。先生前講話，識恁老人阿爸曉做，會恁癲痴个，你講話呢？你啊，熱天啊，熱天講，到若神壇个坐等來，毋係罵人都該咒人，嘛知若心恁來要咒人了哦。啊？Emang阿三都分你兜咒到啊，講到去下tampalak，分你咒到嘛啥嘛啥兜啊。啊，sedangkan你咒人，你三千都好好啊。啊，begitu juga Tony durian啊，你莫咒佢，該裡頭果作咧，該裡頭榴槤啊，果果呢啊，裡頭買有果哩哩該該啊，無可能咒佢打擊啊，分你咒到人通打擊啊，你癲痴無你tampalak？你啊，你先咒分佢，啊，像begitu juga啊，該啥啊，Sinafung啊，jadi今下你先咒佢啊，啊，langsung人人啊，日日買幾隻handphone落去賣啊。你無咒意思，這一隻禮拜賣一隻handphone都賣到無啊？啊，你係癲痴無啊？你做咒人啊？你緊咒人啊？這跟人緊該用啊？緊好變天啊？該準準時緊好啊？緊好緊來啊？啊，begitu juga像你tampalak，這你緊咒人，這你無來咒佢啊？你癲痴牯，你不安啊你？呀，你莫講你無賴人啊？啊？Seolah-olah你無賴人啊？你無賴人講過个用啊？啊？講服若盤盤了，若盤盤頭了，哩哩該該了，你無啊？呀，你莫講个生事啊？Itu semuanya像你tampalak惹出个生事啊？你莫該緊講都錯啦，講到啦。你話呢？啊？啊，你又無識學堂，begitu。啊，你masa啊，你juga恁呢講啊？啊？Jadi你毋曉得講，講哩講該，啊，仰般仰般聽到？啊，sedangkan你恁呢講啊，你emang若會得就好分人好看啦，若會得分人你哪去拿問你啊？你恁呢講的啊，你juga恐龍啥？𠊎講你聽啊！呀，恁慶哦，你當然愛吹牛今日哦，千萬个說說說說了，先說了，說了好，你話到。啊，你恁癲痴，jadi你會講啊，个無癲你拿出來，你癲痴嘛？呀，你真正大牙嘛你啊？啊，毋係香港人係真真啊，你係人係真牙，你做啥人啊？呀，你係真牙啊？啊？啊，𠊎吂有看到啊，你兜30年香港核啊，30年核到真真啊，你毋係核到真啊。仰般話，仰般講話，會講人啊？啊，這位神廟个伯公个該兜个哈，該自家个運作，自家拜這兜咯，無咩拜自家平平安安咯，哈，啊，有買災難啊，毋去撇走去咯。你這嘛啦，還該用啊？啊，乜來咒人兜哩哩該該。你一樣一樣啊，若老弟無騙你啊！啊，若老弟一直都神壇个咒人啊，你都个神廟个咒人啊！啊，你假老弟，𠊎為這个照相个吧，講我比方吧！啊，你打落生个手吧，你啊，講你聽啊！對啊，對啊，講你聽啊，該無人以為啊，哎，望个神廟分人个用啊，分人个咒人啊，分人个罵人啊！這神廟這分你去當衰啊，講你聽啊！這慢慢無人知啊你啊！啊，你去做吧，你去做吧，你个地方啊，毋係你去做吧啊，你打神廟嘛，你神廟這啊，你神廟看到啊？啊，你去啊，你去招人，𠊎拍你有衰啊，無騙你啊！這你聽真真呀，你講，這神廟分你抹布啊，你聽真真。啊，無像你恁癲痴嘛，你啊，香港歇恁歇恁啊，你啊，該3000年大地方恁歇恁恁啊，啊，begitu到嘛你恁樣講的啊，你會歇恁啊，你知啦？啊，你sadar diri ndak，你做人啊？啊，該事頭个啊，講你聽啊，這啊，你兜香港、台灣，你兜阿姐阿姐啊，無可能像你恁啊，3000年恁歇恁恁啊。呀，你恁樣講做麼會歇恁啊？啊，你會歇恁啊，你啊，會恁癲痴啊，你啊。該毋係講笑啊，該用了貴人15歲，你慢慢比貴人都過時啊，你啊，知道啊？呀，貴人15歲還這無相干啊，無事情啊，你啊慢慢个先先啊，講你聽啊，這啊。你這係人家講話啊，你番話講个係，這係siluman ikan啊，你兩隻的啊，你兩隻咧，兩姊妹的啊，啊，kakak adik的啊，這係siluman ikan啊。Siluman ikan的啊，arti arti ikan客家話的啊，這你毋知啊，你分明啊，你毋知啊，你兩姊妹啊。啊，𠊎毋會知啊，𠊎毋係，你講𠊎哩哩該該樣般樣般个，𠊎風流𠊎唱歌咩啊？啊，做麼个𠊎毋係行前去，毋係去个喲，毋係過去啦，啊，你好啊。啊，你都讀到東西啊？癲痴啊，你乜去？啊，像你，見人家神廟分你去，就恁樣招人，你拜拜，誒，會無人comment，你又無搞到，你都驚麼你comment？Jadi 𠊎YouTube度又會有講个無啦？Kalau無comment時，𠊎會講，就會無會有講哦。Comment个，comment个。啊，jadi tambah啦，你講个嘛？到尾佢你咪無講過啊？啊？你每日當愛無生意哦，兩三年哦，今年愛都生意个時代。呀，𠊎開嘴講你咯。Mang，啊，該今日呀，你一粒𠊎都一粒咩簡單？啊，你無日到你好簡單，你那你請假你打麻辣呀？你無笑到你安排啊？啊？仰般呢啦？你驚食毋鬧啊？哎，簡單你來嘛，你驚食毋鬧啊？你愛辦派出你講个話啊？你癲痴牯你打麻辣，我嘛啦，真正个癲痴牯啊！你隻癲痴牯，隻癲痴嫲啊？一樣一樣，你攏是咩啊？啊，袂簡單你來啊？驚人無人看你來啊？仰般仰般去啦？你簡單你來啊？會笑你無你打麻辣，𠊎呸你啊，咩？呸你啊，真正个呸你啊，慢慢个豬狗啊你啊，你攏真會用用啊你啊，對啊，啊，做一弄下做下煞你啊，啊，豬狗，做麼个？啊，你免強講啊你啊，你去到你跳啊，對嘛，啊，免上來吵，啊，這個吵啊吵啊來。豬狗樣好，你攏去買來用用出啊，來啊！啊，𠊎persilakan，你攏去買來啊，爽啊！哦，𠊎無騙你誒，你恁樣講的啊，你比方啊，來，𠊎兜哩沙哩沙神廟啊，來兜招人啊，打仗𠊎拍你有衰無騙你啊！拍你有衰。啊，emang人家个神廟分你个用啊，分你招人啊，你个膽。哎，會無人，無半隻人敢comment，仰般分你搞到樣。敢無人comment？𠊎才毋有講話哇！啊，會講笑啊，會講笑啊！Comment个，comment个，comment个，就會有講。Pokoknya，這東西𠊎harap啦，harap你兜啥啊，阿姐阿姐出家的啦，出家阿姐，pokoknya semua出家阿姐啦。Masa好像啊，像你恁樣講這，你恁樣个tingkah laku，个kelakuan，你个kelakuan，意思个樣式啦，个樣式啦，像樣人這，出家生氣生氣，毋無奈何，好來啊，𠊎呸你啊。你啊，慢慢啊，該真正毋無奈去學啊，恁樣个，恁樣个排場啊，該排場底毋無奈去學啊。啊？Emang sih，人家名聲emang香港歇到啦，香港歇到都大地方个。啊，人otomatis遮，人otomatis遮，天生奇蹟啊，講到otomatis天生奇蹟啊，哈。啊，恁歇都恁个用个，恁切到樣般形呀，哈。啊，个你自家講話了了，自家真个用啊，真有禮貌哩哩个个啊。你啊，慢慢慢，禮貌都無啊，無規無矩啊！啊？仰般講到無規無矩啊？啊，你兜看佢都好啊，你兜使看佢都好啊！啊？啊，該硬甲自家係你講啊，自家啊硬甲呀啊，你啊拜神人講到啊！Emangnya个神廟untuk人招人咩？啊，你兜bikin恩啊呀？啊？該神廟untuk人招人嘛係咩？啊，該為做大生神啊，啊，該untuk自家拜平平安安个，啊，毋係untuk招人个，係無啦？啊，你想都好，你个看佢都好啊，啊，你隻人話，香港歇恁久啊，還會恁癲痴啊，啊，嘛無禮貌啊，嘛無規矩啊，你个个啊，啊，你都好，啊，毋係恁歇恁恁啊，恁歇恁拗啊，你做人話。你比啥都把佢安靜，佢隻老弟啊，人到佢隻老弟啊，係天天一隻哦，也係五年人哦，五年人哦，佢隻老弟啊，我就淡薄啦，更了歇到啊，根本派八空八號啊，啊，佢把佢落去尋聽我个跌咯，啊，尋高比手八腳到哩哩个个千人袂話你聽哦。啊，𠊎小英啊，你大癲痴牯啊，啊，你做到底人啊，講你把到你要得啊，你也單。呀，你有好咩？你老婆脾氣一分你啊，你要識啊，你脾氣啊，你股，你有一脾氣啊，呀，你輸你就一脾氣，一脾氣分你啊，你不用停啦，你tampalak，打打耶，你太單。你啊，你慢慢等啊，你啊，你把到你，你分你講到啊，你把到你，你先好，出个笑。啊，莫分講到一兩句話，你老外講你兩三个真平真平哦。就咁樣哈，你嘛啥？你得得，你上來做麼个？你上來買分你上啊？不不不，等下等下來。誒，OK。啊？毋係啊，上下來講啊。啊，𠊎問隻了好了啊，那，你行，你行等下。Emang kasih nyo untuk chiu nyin咩？啊，𠊎問佢啊，𠊎要用問啊，𠊎無騙你啊。像你啊，你慢慢睇電視嘛，你啊，不要恁啊。啊，該隻行个歌，你把到啊，把到看家人人咩啊？該這个心態哇，个心態啊，mang tuan人哇。啊，你睇電視過你tampalak人啊？Masa ka sintan untuk chiu nyin啊？該會做得東西？啊，該講你得到咧，上下來講啊，人講你，該都話到人毋願意巴拉，該人該講你愛你好，啊，像你tampalak，該人你講你愛你好咧。啊，bukan bermaksud tu，佢講壞你啊，到樣般啊，cuma你tampalak，你有sang會啊。你pokoknya𠊎講你，你睇電視，你tampalak，你聽見真？你隻電視的，像你仔啊，你往出電災。Makanya，你兩儕會恁做做啊？啊，你兩儕做做做做。Kama，殺草無一年，該啲都好死啊，哈？啊，你問這，啊，你問這。 誒，tampalak，哎呀，嘿吧，這步真真無變呢，佢講啊哈，真真的無變呢，無做啊。 嘛，該都講得到啊，人是講那人啊，狗嘛，你忘掉人是講啊，人是講將會該啲啊，等下騙你後世啊，買買這步買啊，啊。你看啊，啊，佢笑啊，佢聽到人笑啊，啊，真正个豬狗樣會呀，你望啊，哎，𠊎你聽歌，sambil聽歌會有頭个啊，ya，sambil menikmati suasana malam ini，ya，咩好嘛，啥大錢不該？哎，𠊎怕了，你有送，有送哎，你有送的那個。啊，好啊，好啊，每日隻都該隻來，人家來等都打電，打電，打電，無力佢都毋會打電，真無樣好啊。毋係，上下這𠊎有个燒兩日燒，啊，好燒死多兩日啦。呀，毋知道嘛，jadi今日𠊎燒無，無燒就無頭啊，tapi毋會用別人啦，燒多多少少就燒啦。Apanya，佢講啊？你有送來的那個？咦，𠊎去巴拉卡來打電山。Koneksi gagal，nggak bisa naik，nggak bisa naik。你juga豬狗，你留分天看的啊，你點打電，打電啊？你上來啊，就留分天看。啊，𠊎掉了，𠊎壓了，打兩輪咯，你啊，你emang毋知嘛，你留分天看你啊。呀，豬狗樣好啊你啊！啊，三輪啊你啊，你電咯你，隔離你電咯你。豬狗樣好啊你，你留分天看。毋啊，講到今行，粒粒等你打電打咩，幾擺啊，你留分天看啊你啊！啊，那插中樣好呢。啊，哎。呀，毋係，毋係，你，四輪个你電咯，你電啊，你問那個呢？哎，block你，那全是block你，這頭你啦你啊，四輪个啊，你來啦。啊嘛，人家講啊，毋會，你該打電打電啊，該人家無粒你都毋會打電咯，你莫意思，人家死嘛你，就狗樣好呢。Pegang tangan ada apa itu? 个名好啊，你有本事講四輪个，啊，四輪个啊。Kodok pun ikut bernyanyi.Aduh, ikut bernyanyi.你送嘛，你送嘛，你送啊，送來講嘛，你送啊，嘛，你送啊。送來講，送來講，嘛，使送啊。來來來，走去，走去，走去，趕緊送啊。你插中指个，你分天看會打死，恁打到，打到無聲啊。Aduh, yang penting kau tak.會多啦，但無多啦。會無人講咩咧？講咩人無理个，biasa盡多人講咩呢？你兩理，你敢講咩呢？對嘛？啊，好吹樣啊！你每日啊，你留半天講你行啊，今日上你好上啊呀，你个打天打咩好吹呢？呀，該真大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 。啊？你把到人強啊，你無多啦，你沒有火去衝來哈。就該位你留半天看啊，無騙你啊。本本你聽你講tampalak講得快快啊，你啊，見下你還講買杯你留半天看。你無早早講啊，你啊，你講tampalak講買有事。那你留半天看咧，你慢慢無理由有个啊。Masa tampalak無乜多，你聽你講tampalak買上色啊，買事情啊。啊？嘛講到佢，講到佢恁壞兜啊！你聽你啊，該啥聽你有本天講聽你有个無理由啊？呀，無理由啊！嘛搞講講講tampalak該兜啊哈！你galang dana，該galang dana，你該你嘛該都講到你有本天講。你啊，你有个無理由，像這樣个人，你本天講你啊，你做好做壞个人啊。你啊，你家講樣般樣般形咯，啊，該啥家講樣般樣般形咯。你啊，你無理由，你啊，你本天講你啊，無理由，有个你還講該啥都有个啊。你講啊，你往樣般形啊，你講佢，你講佢香港都樣般樣般形啊，有啊，有啊，無生事啊，你去講佢哪有本天講？你啊，像這有本天講你啊，你慢慢無理由，嘛啥你都講得到。今行个都開一排，你留本天講聽。啊？你這種無理由咧，留本天講。毋知開到麼个，嗰個慢慢無聽啊。哎，反正以上啊，反正以上。啊，喂啊，喂啊，喂啊，你有本天講，插中指樣好啊。你，哎，反正上，你無多啦，你上來講，你上來講好了啊。啊，你打電話到買，啊，你到啦，你真正咩人啊，你啊。啊，你都在打个跌的嘛，哎，你無騙你个咧，个還無騙你啊，好啦，哥dia，哎，好啦，哥好，tampalak dia，走到block呀，哦，來來來來，該有咩？啊，該嗰邊你來，嗰邊你來啊。毋知無行，啊，都無用本事啊，都無人comment都分面啊。Soalnya comment，comment無个用啊，無看到半滴啊。呀，毋知个comment無行，啊，都用本事，你个都分面啊。你有送我哋个，你到買哇？啊，到家你買送，啊，到家買東西，𠊎都分明咯。哦，哦，hai hai hai hai. Tapi bisa juga pengaruh, atau你block你𠊎，block你𠊎，你block你𠊎dia. Kemungkinan bisa jadi juga ni kosong aja tau. Dia soalnya ni block li ngai, block li an kiwa. Gitu. Dia, pokoknya dia, ni 兩姊妹 dia, ni 聽好好 aja, ni 聽好好 aja.你tampalak，你tampalak en ani wong dia。Dia，你兩儕你無嘛到你講到𠊎，你該啲真笑到啊，啊，驚到驚到驚到哈。啊，用咩呢？ 這隻佢講，這隻中風片，中風片啊！啊，死毋到，都用變，用變啊！啊，講話哩哩該該 𠊎呸你啊，呀你王！你無了，你毋好講話，我來先啊！就給我你啊，𠊎無騙你啊！Ya. Jadi dia你ingat dan你阿尼王dia你ingat dan dia.Dia你罵佢to你。你曉講你曉講个，曉講你講个啊。𠊎你罵到𠊎曉講咩？啊，𠊎乜有恁樣講啊，你還認真呢？你啊，你還聽認真啊，你啊？啊，begitu都你講你𠊎會聽，你下落水坐啊，你莫講詐詐毋知啊，你啊，你莫詐詐毋信你啊。呀，你莫像人太啊，你啊。呀，敢無分佢講到去啊，會笑你無啊？慢慢，當然你兜慢慢毋知笑你，假如係你兜知笑你聽，無可能今下你兩儕咧，你兩儕，你淡薄啦，恁阿尼王聽無可能好好啊，你知啦？啊？Kalau你兩儕kan emang吵你sebelumnya，啊，吵到老媽一樣啊，哩哩該該啊，淡薄啦juga罵你罵罵罵到食無聲啊。啊，begitu juga你講淡薄講到食無聲。個tiba-tiba今下你兩儕會恁好哩啲啦。啊，因為麼个原因，因為你兜毋知笑你話，𠊎講你兜聽話。呀，你兜生無面啊，慢慢毋知笑你啊。啊，比方像你條狗啊，一條狗啊呀，今下你罵佢燒咗佢juga行為啊，jadi毋知笑你啊，makanya itu namanya生無面。Cuma dia你兜面emangnya生無面看毋到啊？這看毋到這，有可能本日從自家係那看毋到啊？Padahal這係曉看啥，看看現你啊，你兩儕生無面啊？𠊎同你講，這慢慢毋知笑你啊，你兩儕生無面啊。啊？你慢慢過過日啊，𠊎講你兩儕兩姊妹，你慢慢比狗有個死啊，你兜儕啊？啊，牽手還無講樣般，毋會該種啊？啊，毋會講啊，恁衰小啊，你兩姊妹慢慢衰衰小啊，無分你啊。呀，無人叫𠊎，毋係罵你小狗妹，無，𠊎毋係罵你小狗妹，話去哪啊？啊，看樣般去哪？啊，𠊎教好無？毋會講你小狗，毋會講到你笑笑啊，該啲啦，毋會講到你無樣無隻。Pokoknya intinya dia你阿尼王都比豬狗juga sih。Begitu juga你淡薄啦，你聽真真。呀，啊，你講哦，啊，該啲講个講个aja，先講个，啊，看你到位講啊。毋係，無行，你無，𠊎講面無行啊，到買東西啊，會恁生氣。假如生氣哦，無comment check無頭啊。馬上，馬上，馬上，就馬上愛上，愛上，愛上，無人愛上。無，無个人愛上个咧。Halo.Ngantuk, ngantuk, siapa ini?你有上啊，弟弟哥？Kemungkinan waktu itu你block𠊎dia, block忒kiwa situ ah. Makanya jadi你無上。你coba pakai akun lain.你akun lain你kan situ aja akun. Mau pian cit kan sambil kayak yung dia dengan nyin congko dia.Nggak lama lagi berarti燒咗初六berarti燒咗itu penyambutan ya. Penyambutan berarti lusanya tu hari hanya初七lah. Itu pekong di sebelah ya.Itu kan Taikong. Sebelah tadi kan nampak ada. Kalau duduk sana nampak. Duduk sini di Choto dia pun diken bu lindung to ka. Ka pun diken bu lindung to.Cinta karena cinta. Eh，無知到愛十點咩啊？會無行哩个comment啲。無你comment買coba佢comment coba佢comment。𠊎就無行哩comment哦。Berarti nggak jalan ya komennya wa.無行comment無行。會看恁愛樣無comment哦。